ঠিক আছে, আপনারা আটাই দিও তো শেষ, আমার এই বার শেষ। আচ্ছা, আমরা তো শেষ। ওই আমরা তো শেষ। তা, বাইরে বসে তো বুঝবেন না, এটা আমরা নিয়ে সময় নাই না, আইন নাই, আমরা তো ভুলে বলি। ওই, ওই। ওরা মনে করে ওরা আমরা আপনার আগে খাবো। খাবো, ওই। জানি। আমরা তো ওই, তারা আজকে খুব বিজি, তারা মনে হয় সময় পাইছে না, তারার দোষ দিয়া লাভ কিতা? আমার অফিস রুমের অবস্থা নাই একবারে। খান কইবা, আইও তাড়াতাড়ি, যাইতাম নি? জি, বস, জি। আচ্ছা, আজকে বিজনেস কি কিতা হইছে দেখি? ভাই সাহেব, ভালো হইছে আপনার। ওকে, সারা হিসাব আছে, এটা তো প্রিন্ট হইয়া যায় না আপনার। ও তো ওকে, আপনার ক্যাশ আজকে হইছে আপনার 809 পাউন্ড। আচ্ছা, আচ্ছা। আর আপনার কার্ড আছে 1400। আচ্ছা, আচ্ছা। 1413 পাউন্ড হইছে। ও ওই যে টোটাল মারা আছে হলো সকলতা হিসাব। হইলো আপনার ইতা, আর টাকা তো সকলতা ব্যাংকে তো যাইবো গি। এগুলো কইছো নি? এগুলো ক্যাশে হইছে। ক্যাশ যেগুন আছে গিয়া আপনার কিছু ইটা তো আর আচ্ছা, আচ্ছা, না, কিন্তু আমার আপনার অ্যাকাউন্ট আছে এটা। আচ্ছা, আচ্ছা, ভালো তো। আর ও টাকার মানে এটা নেই, নেই, সব। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। ক্যাশ হইছে এটা। আজকে খুব কষ্ট হইছে, না? ভালা বিজি হইছে ভাই আজকে। আচ্ছা, আচ্ছা। আমরা ওদের আটাই বিজি হইছে, যাইবো গি আমরা, বুঝছেন নি? খাওয়া দাওয়া হইছে আচ্ছা, আমি যাইবো। কারো লোকের রাখবো, আমি তাহলে বেরিয়ে। জি, জি, জি। তো ঠিক আছে? আচ্ছা। ওকে ভাই, যাও। আচ্ছা, আচ্ছা। কালকে লাঞ্চ আইন যাইবো। ইনশাআল্লাহ। ওকে, ওকে। ধন্যবাদ। আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম।